Namai a i hangne rasam i damwang gu de lei. Kane i hangne rasam damwang mak pe lo suage, peige, mai kangka i damai dibe ze, hangne rasam i damwang rabe ziegene i mai kangka rahangmenai heleume, kû meibe ge, kû mei maube. Rahangme ne heleibe da pe nâu hang lube kau ze, hepu hang chang la leu, zai heleime ne rahangme dage pe napeu hang lube, kelak yibe dage pe napeu lube ze, hekut, pekut hang chang la leu kacheube rasam i damai di lei. Namai hangne rasam i damwang rabe ziegene i chize dam tuai kau de lei. Nda kesing kane lei ze, teikiebe ge, mang zau lube mai ge, hangkat, hangkat lei ze, pe puani tei lu wangbe luage, hezie ’mpeu ne, anui ziemmena ne, pe puani kai zun lu, hekie kerepling, hengeu kerepling lu tei lu wang gap kai dege, ngau ge ngau pling, ai dega, chige ngau lu kau ram ne, ngau lu a hingbi di de, nang ze, nang puami nang kut lau, aseu ze neu bei dege, ziemnapeu ne kakbe za, ya ne a puâ puâ a kut kut lei, ze kacheu lei se lei. Heubei dega, ’ngka anui tei bam ze, hengeu lei ze, hekie lei ze, simpling a lu tei bam ze, anui mi puâ hang du tei dau bui, zai, mâ mâ teilung rabe, mi kut hang, mi ranchi hang, mi su nga rabe kau hang du anui teilung dau bui ze tei lei. Pe singning ge ze chipau mai rehei ze, pe kenrang pu a lu ze, ngau i sa ra ga, ze wang kai dege, rehei dage a zangme ne aseu, aseu ze question ne lei lei. Nang ze nang kie pelui sang rang pu bam ze, nang puami nang kut lau bei dege, rehei ne, ya a puâ lei, ze aseu be lei se lei. Chiziegene rehei pe kie i leu se du, mâ ’ntau ma lei, ziemna da ’ntau ma lei. Kane rehei kie za, ke heki lung ge mei, zai ’ngkau kau ge mi, pe puâ hang tew ze, da ze teilung a ta lei kacheu lei. Chipau mai gu ze i damai ni de lei, tat tibe ge i damai ni de lei. Chine chipau gu ze, ziemnapeu za kie kerepling, ngeu kerepling lu tei lu wang ze, wang bei dadege, nang puami nang kut laube, a puâ puâ a kut kut cheu beibe ziegene, zai radipeu ze, pa ze i ze ngampeu kau de lei, i tei lu bui kau de lei bam kau a kane, ziemnapeu chipau kerepling lu wang tap kai bei dege, radipeu pe bam ’mbai mit kai di lei ze. Chipau mai ne radi nai ziemnapeu dage, radi lei ze ziemna da hing, ziemna da lei, radi da hing ze, kat kat ze hing ze, lung ra de lei ze, chipau mai ne tew ni lei ze kacheu lei. Chipau gu ze i mai kangka damai dibe ge, rahangme pe nâu hang, helei yibe kau da, pe puâ hang lu lei ze, sai bei ze, ziemna ’ngking wang tui mak pe kau ramme bam mei lau de lei. Zai, heleume ram ze le, kelak yime nâu tew ra hangge, kelak yime da peu di lei ze, 99.9 ane aseu kam di de lei be i rang aibe, ziemna lu aibe ge, lu tau makme, zai lu chî makme bam mei lau de lei. Chinei chipau gua kecheîne i rasam dam gu mak tew rang lei. Chipau mai, a puâ puâ a kut kut lei beibe ziegene ziemnapeu ze, ngeu du tei dau lu, zai miki puang du tei dau lu. Kane rehei za, a puâ hang lei beibe ziegene mâ kêda ba hang de, kilung dasang da ba hang tei lei ze kacheube rimba za. Heleu yime da nang nâu hang lu lu ze, pe nâu hang lu du zina, heleu yi sang, heleu yi bu gu gut bam a lu ze, daigum dak tew mi hapua sang hapua mâ du tewsi makbe, chi gu du bam dau bui, zai seu mak lei ze, heleu yi lei be gu ziegene, pa dang kau kau lei che du, nang ki kelak ge hesui ’nsa mak pe kap lei, sine hungbe kat lamui lei, chibe, tui pe pe ne la lei. Zai, nang kelak yime nâu tewbe luage, kelak yi mâ, kelak yi beibe sai sui ze, nang chu runne mak ge, kêda kêdabe lei ze pa susui tew pe rua, nang chu ga mâ hang i sa ma, aseu ze bam dau bui lei. Apau peting keti de, seu sa hang di na, lamui de lei, leu du, nangnui ’ngking dau bui ge i aine ram tap kai ra de lei. Zai hera sam dam gi mak so he i ra ne rui lei. Ndang ka, anui puina tau siam lei ze, keliang du keliang chi. Zai ne sam du tew si bei lau da. Hege ndang ka anui puina tau siam peu, angke peu. Rahang se rak ka lu bam se lei. Pe kangme ramme. Mai ke kane pe kie te kie wang lei, ze pe kie wang lei, ze mbei wang le se lei. Mbei wang dege, chi rahang se rak peu, tau siam peu nâu ze, pe kangme ramme ngau lu dege, heleu i di se lei pe nâu ze, pe nâu ze heleu i da. Aiga azangme de, ngau ge, pa da rang sia sia lu pe nâu leu i, dagum tak te heleu i be lu tau lu lau, ze, pe kangme ramme heki su di se lei. Ye, anui kangpeu rang sia sia lu pe nâu a leu i sangme lu tau lu da. Neu ke lei. Taigum tak tew ne pa rang sia rak lu pe nâu hang leu i sangme lu tau lu mei kacheube neu ke lei ze. Penui, pe nâu hedui tua ka bang a lik te dibe sai kane, kaneu de lei ze. Aza gau, nang a na rang sia rak ka lu, nang nâu a na leu i de, daigum tak tew nang nang nâu hang leu i be lu lu lau ze, aseu bei ze. Aseu bei dege pa ne aseu ze pe kangme da kak se. Aza gau, a nâu a ne pe kenbe kau lei, ze aseu bei lei se lei. Hebe dege pe kangme ramme si di ta se lei. Chipau rimba za, pa ne rangbe rimba za, a nâu a ne leuchime lei, ze kacheu se lei. Leuchime lei, ze kacheube rimba se lei. Nda ka leuchime, cheu ba, mâ hang i sap mak se lei. Nda ka, kekeda heleu riebe lua, tingmui ne heleu riebe lua, heleu riebe lua da. Tingna da, nai name gum ze, heleu mki teki de, rahang mki teki de, kekeda ngua de, nzet pang, seu gu mak ka. Kekeda ngau nei le ngau hung, kekeda mpau nei le mpau hung. Kane, ka metui hî mei zai, kau kau ka ngibe hî, function hî, kau kau hî runne dau sung, nzim zeu ge, nda heleu rahangme dau ma lei, ze kacheu lei. Nzim zeu heleu rahangme dau ma, zai, leusi tew dibe lei na, nda ka leuchime da mâ hang de i sap mak lei, kacheu se lei. Hebeibe ziegene, azangpeu ze rang sia rak bam leu du, leusi pe nâu de leuchime dibe ge, miramme mâ hang chak mak pe, pa ne rang sia rakme, pe nâu hang lu tau lei, ze kacheu lei, se lei. Chine, nai na ma, nai rehei a, leuchime be me leu du, mi kangme rua tat ze, makeup tew zun a lu tatpat kai ga, leu nam sona i bi, zai leu i ga na tatpat kai ga, leu nam da sona, zai se ma lei ze, heleu da sona, ngei ngki du du pat ti ta lei. Kane nda ting a, leuchime ka teilung mak zing beibe ziegene, pa lu tau lu lei, ze kacheu, chi di ta lei, ze lei. Zai kat i rang de rei. Herasam ge mak bu suage, aize herasam chipau gu ndabe ziegene i apau de rang rei. Market, i heleume hangkat ta ge i discuss, anai self discuss tew de, anai karunne. Agumbe important point ramme discuss tew de lei. Pa ze chipau pui ze, BA loi di kau de lei. Heleumpui ze. Nang napeu dage, nang napeu hangge daigum kau da nang prepare tei lau ze, i ne question pesu nei bei de. Daigum kau dage nang napeu tew nei ze nang kakeda lau. Aseu nei bei dege. Hangke le mi napeu hangki ba du nei kam lei. Heuda de kesi kangaume, zai kela ime, keheume, officer kau da, anui le mi napeu tew nei kam lei. Pa ne aseu ze kak lei. Chige i ne neu lei. Nang napeu hangge, nang rahang ibe kakeda mei, nune, kelak ibe kakeda lau. Ne seu nei bei de lei. I a ne a napeu hang, i ne kakedabe za, kelak ibe kakeda lei, ze pa ne kak de lei. Ngkau tew lau bei ze, nai ting a ne, kedei peirei te sining sing peu sai sui ze, BA, MA ne tu tim la de lei, kane, mi gu backing gabe, zai mi ki kelak siabe, financial ge gabe, heidega, mâ pela leine ge, ngam lakbe bam ni daga, chiziegene anui lei ze, anui ne prepare tei ze, kela i mi kie wang dina, namai i graduate tew lu bamme ze, pe kie wang dina, a hangge government service ne ngau lu buibe gu chance zu bam, zai ngkau kau gu chance lei bam. Kane i kelak siam kie wang dina, pa gum de, rang i lei gu ne kelak siam kie wang na, pa gum de i ntak ku ai tu da. Aseu beibe ziegene i lei ze, i ne prepare tewbe za, kelak i mi ki prepare tew lei, ze pa ne rang lei. Heuge i ne answer kak dai de lei, pesu ge. Kelak i mi ki nang wang lei ze prepare tew lu. Kelak i peu tew sang meneu bam le du, kau tew bam le du, ya kelak i mi ki wang lei na, nang gu prepare de. Kelak sia peu tew sang mam le du, sei bam le du, ya nang kelak siam ke wang la lei ze prepare tew de. Kau ta tew lu na, nang ze, kedei peri ge, ya hereu lak lei be, nang ze nang nung se ning de zi na nang prepare tew de. Le du i ma kat rang lei ze i chu rang lei. Namai azangpeu kelak i ze bam ba, pe pui pe peu gu heura ne pa kelak i bam ku lei. Pe pui pe peu gu heura ne pa tei lu enjoy tew bam ku lei. Kane pa nang benai kelak tewbe mai, nang nai ki kelak sambe pe mai, pe pui pe peu gu heura za pe sin print tew ze ga du de lei. Ga keu mi si mak ke lei. Kelak i ze bam leu du, chipau da pe pui pe peu gu heura sang u, pa kelak tew dai ne pe gu heura dai gum pe ku mi nang chi mak ka lu ze. Zai ui zangpeu kelak sia bam le du, nang benai sui kia lung kia tew lu, kelak tew ze ne, kelak i di na, pe sin print tew ze, kelak tu i hang dai da bui lei. Ne aseu rang lu de lei. Ei le pa ne rang lei. Ndai gum ze, azangpeu kelak sia ba ngau ka, ui zangpeu kelak i ba ngau ka lu ze, i kelak sia peu nâu tew ra lau. I ze lusi ketei tei lu, government service ngau mak pe lun du, zai, ngkau gu tew mak pe lun du, nsonai nanai azangpeu ze pa kelak i hang dai lei ka seu gu ne, i a gu life de risk tei lu ze i dai gum tak tew azangpeu nâu tew ra lau. Nsonai nanai sia a na peu azangpeu ki kelak i peu ke wang zai na, azangpeu de nsonai nanai sia dai du lei gu ne, i kau ta tew wang hing ra lau. Nsonai nanai sia dai ra ba, ya si ta de lei. Leu du ngka ngka present tew ze, ngka ngka tew za, kelak i peu nâu tew lu ze, ya bam du lei. Kelak sia peu nâu tew lu ze, kelak sia peu nâu tew wang ne, nsonai nanai kelak i dai lei gu ne, risk pung lu ze i pe nâu tew ne, kelak tu sia da bui, eu lei i lei i pa dai da bui, leu du kelak lei, kalu sia zu ka da bui. Hine ya life ka risk tei lu ze ya, mei mak ku lei. Ya kelak i me nâu tew lei. A gu aim de lei. Pa ne rang lei. Chine ngka kedei perei ge kekieme ne, heleume lei ze kekieme ne, kelak i me nâu tew ra, penui gu preparation. Penui ne kakedabe, penui ne peibe, chigum ne ki di de lei. Nsonai nanai, azangpeu nâu tew ne kelak i pa dai leu lei, namai pe pui pe peu gu kelak ke kelak siabe ne zu, i pe nâu tew ne kelak i dai leu gu lei ze, pelung sue ning lu ze, azangpeu nâu, risk pung lu ze, tew wangbe kau ga de lei. Kane, kelak ibe kau da, nsonai nanai siau mi, mi si mak kane, chipau bau dage penui wang tew lu ze, tat dai di lei. Chizene, apau sui ge anui, decision lu hung kakchangbe la lamui de lei, be rang lei. Ka i, aipau ze, sakeu ndaibe za, ai hangne rasam, hangne ki rasam i damwang rabe ziegene, i aipau ze rangkeu gu de lei. Hangne ki rasam ze, chi kau du bam lu bui, chi mak kau du bam lu bui lei kane, i makiangka rangai dibe ge, herasam ge, hangnane, i makiangka rangai dibe ge, sam ge, hangnane, hesui nsamrap, heleumpui du rahangpeu nâu tew nei, rahangpeu du heleumpui da lu nei, kekat dage penai lungsui, nzuakam suikat lungkat pungbe, hangna sui nsamrapbe ki kelak haina tew nei kam lei. Kane, tew nei kam lei zu, rahangme lei ze, rahang lei im da peu di, heleume lei ze kelak im da pi dibe, bam lei kacheube, i dam mai dibe ze, namai apau sui ge ngking gene, apau rasam ze, apau hang ziegene, i dam lei kacheube, pe ku de lei. Hangne ki rasam ze, aseu se lei ni. Ndangka, heleume hangkat, penai rahangme hangkat. Penai kekat nâu tew nei, kekat da lu nei nsie nrai ze, zai hangna suikat lungkat penai sui nsamrap ze, aseu ze lunghang de se lei. Aseu lunghang kekat nâu tew nei, kekat da lu nei, seu ze bam chai sui ze, penai ze wangchang sang ni se lei. Penai kekat da nsie nrai bam ze penai wangchang de sang ni se lei. Aseu dege, azangpui ne, azangpeu ze, rahang heleu lu ne kekat da nsie nrai zai, sui nsam ze, seu ge kelak tew du pe soi pe roi pe gut kelak tew pat di de se lei. Penai ze pe soi pe roi pe gut kelak tew pe, hemei kanggi lang tewbe leu du, penai pî teri lu ze, nui ze, tew ze, penai sui bam, ngkau kau gui lang tewbe lu, nui ze, penai sui ze, tew ze, sa ra bam se lei. Aseu bei dega, ngaume leine ne, penai ki kelak ta ga ngau nsie di de se lei. Penai ki kelak gum de haimena lung nei di de se lei. Rahangme ram ne lei ze, azangpeu ki kelak gum de, mi ngau ge ngau melung wangchang lei. Aigumbe kelak tina anui le, mi nâu ku lu ze, aigumbe kelak nui ne lei ze, rahangme ram le bam. Zai heleume ram lei ze, aigumbe kelak tina, anui le aigumbe napeu nâu tew lu tina, anui le seu ze, lung temi sai, lung zeu ne tewbi ki kelak, i du tew ne lei ze, aseu ze ngaupat bam. Zai ne, kelak puipeume lei ze, azangki kelak gumbe, azangki kelak gumbe ze, haimena ne, ngaupat te, milung wangchangbe ki kelak, ngaupat ti de se lei. Aiga haimena ne azangki kelak ibe, lungbe tak ge, keke ta teseibe tak te, pe soi ne peroi lungpat tibe, i kasangme ki kelak, lungpat ti se lei. Kelak ka sia mi i mi a sia mention tew ma lei. Lei du, azangna ki kelak te, tesei i saraga, bam de lung ni se lei. Aseu aibe de ga, kedei perei ga, ziemmena le hemi mei ba bam da ga, perammename, rahangme du, heleume du, hepui hepeume du, azangki kelak gum ze, azangki kelak gum ze, haimena ngau mleine, ngau milung wangchang kam dibe ziegene. Azangki kelak ta ge de, ziemmena hemi mei pe, pat ti ze, azangki kelak ta daigum tak tew mpak ra mei ze, penui tu su di se lei. Azangki kelak tesei kesang de lei. Azangki kelak ta tew mpak bui lei. Aige hangsam ze, azangki kelak ta tew mpak ta lak lei. Hangsam ze tew mpak bui lei ze tu de se lei. Ge azangki kelak ta tesei i, haine ngau ge milung wangchang, penui pi de ri lu ze, aseu ze, bamme ki kelak se lei. Tewbe tew le du, tewsiabe tew le du, tesei ze, nui ze, penui pi de ri lu ze, nai seu ze lungbe ki kelak pei dege, haimena mi. Aseu ze, azangna ki kelak ta tew mpak bui lei, tew mpak lak lei tu bambe luage, hangne pui, kaseube pui zene, i a ne azangki kelak tew mpak lu bui lei ze, aseu bei de se lei. Hebe ge, ziemmena ram ze, he tew mpak lak lei, hege, pa de. Mi ramme tew mpak ka tew tew ze tew du tew mpak lak tibe kelak. Tu run ta di tew du tew mpak ka tew mpak lak tibe kelak lei se lei. Hangne pui zene, i a tew mpak lu bui lei, be ziegene, tew mpak lak lei, i a tew mpak lu bui lei. Seuna, i ne tew mpak ka de lei, ze hangne pui zene, azangna ki kelak tew mpak ka bang tew de se lei. Azangna ki kelak tew mpak ka bang tew ze, penâu dage de, azangna tesei bam ge, penâu dage de si hangne pui ze, pekang ke i tew ze, mâ tew i tew nsam leu du, kat tew leu du, nzi tew ze, tew ze seu bam se lei. Mai kat, azangki da seu ngua de, ngua de bam lu de. Penâu da ngua mi mi saraga bam lu de. Pa tew mpak ka tew ziegene ngua ka mi ka lu da. Best friend ne mi su tew kansia lei kaseube sui lei ai le pa ku la ni. Ngua mi mi saraga, seu seu lu ga mai kat ka. Aza gau, i nang chu mâ kat samsang ra ngu lei, nang seusia se lau. Mi rang du rangsiabe sam da, lei du mâ kat i nang chu rang ngu lei. Mi nâu mi napeu tew di ze na, kat kat gu le chi peria sang da. Mi nâu mi napeu chi tew na anui mâ pela leine chi a du la la runne chi ziegene nangnui chi sang makbe i kat rang ngu lei. Ne daigum mi du chi ma lei, lei du da anui paupai ki ne, anui paupaime ne sakeu diakbe, sa diakbe lamui lei, ze seu se lei. Rang lau mâ du mâ lei, aseu bei dege. Ei, sau, nang napeu ki a ne, nang napeu ki a, peting kaseu kat gabe ki lei, ze kase lei. Da ka, nang napeu ki ria rehei lungkeube ze, aseu ze sakeube ki lei. Chine nang napeu peting kaseu kat ga mi, bam mi, nang mâ kat ka, nchat le nchat pie ni lau, ze aseu bei de se lei. Aseu bei de ga, heleumpui ze, azangpui ka ze pesu lutit kai na. A napeu ki ria, a ne peting kaseu ga lei seu da. Na napeu bam mi ga mi, peting kaseu kat ka ga lei kaseu da. A napeu bam mi ga mi se na pi ra da. Pelungsui de pa lei ni ge ni da. Za hangne pui zene heduai lu ze, peting kaseu kat nsang makbe ki lei, kemiet pie ni lau bei da ga pelungsui de mâ kat ka. Nang taige ngua ze wang mai ne kemiet kai ni lau nui, rang ai bei dege pa pelungsui, pe dage lutit kai ni se lei. Aseu lu ze, chi pe napeu da ngua su dai se lei, chi hangne pui zene, pe napeu da ngua dai de, ngua ke i tew ze, i betak tew ze, i tew ze. Seu ngau ngua lu dega, aza gau, i nang su ge mâ kat. Mi rang du rangsiabe sam da, leu du mâ kat i nang su rang ngu lei. Mi nâu mi napeu tew di ze na, kat kat gu le si peria sang da. Mi nâu mi napeu chi tew na anui mâ pela leine chi a, du la la runne, chi ziene nangnui chi sang makbe i kat rang ngu lei, ze, pe napeu rang ngu lei, ze. Nang seusia se lau, ze, aseu bei se lei. Rang lau mâ du mâ lei, kau lau, aseu bei dege. Ai nang nâu kiria da, nda, paupaime ne teikeube, nang nâu kiria da, bum chak sibe ki leu se lei. Bum chak sibe kiria se lei, ze, aseu bei de se lei. Heubei ze, dega, pe napeu ze, pechu ge, lukuak kai na. A nâu ki da, seu chi ki lei, seu da, pelung a lua na. Pelung a lua lu, du rang pe ma, pa de pelung a lua lu, bam se lei. Ya zangpui nai penai, kelak tew ze, penai sui ze, tesi ze, lung bam lua ge. Mâ ke ka, pe napeu, pe nâu tai ge ze wang dege. Pe nâu peireikeu dege. Pe nâu ze, hangne pui ne pesu rangbe ze, azang ki a ne, peting kaseu kat gabe ki lei, gabe kiria lei, ze seu rangbe ze, kesangmi deu zime namai a, peting kaseu, nsangmi nsang mak mei, ze, kemiet pieu de lei, ze, azangpui ze, hangne pui ne rangbe ze, lu tik kai ni ze, pe napeu, pesu ngua ze bang ge, peireikeu dege peting ka kemiet pei se lei. Kemiet gap kai dege, chi ra hangpeu ze, hangne pui ne pesu rangbe ze, azang ki leu a, meeting a, bum chak chibe ki leu se lei, meeting ga kemiet chibe ki leu se lei, aseu ze rang beibe ze, pesu lu tok. O, kesang da, azangpui ne rang da kesang da, meeting ga kemiet chibe ki leu lei kaseu run da, aide misu meeting ka ne misu kitchen ra kau ze, chine pe nâu tâ tau ni lei, kase lei. Chine hangne ki rasam gene anui seu lei. Ne, kedan sien rai ze, hangna wang nei, lu nei, eba tesi ne lungme ki kelak a, haine, ngau lu mi lungwang changbe ki kelak pe lei, sebe ze, aigene i, tibi leu du, i dam keu de lei. Sai gene, anui rasam pe sim print te ze anui ki wang dai te ke, mai gu rasam a, aine, toi da.